Аьлча, бидӀат лелош волчу стагах цхьаллиг цхьа тешам бац, цо деш долу къамелах я цо еш йолу Ӏамалах. Цундела бидӀат лелош волчу стегца цхьаллиг цхьа дика а вон хила йиш йолуш дац. Цуьнах теша а тешаш, я цо дийцира аьлла, кхечунна хӀума дийца йиш йолуш дац. Цундела цаьрга йогӀуьйтуш яц, я церан ялош яц. ХӀокху метта хьашиятехь кхидӀа хьадуьйцу: «Ва хӀия ахьаббу илайхӀи». Аса иблисина и бидӀат, иза гуттар а дукха ма деза, «минал фусукъи вал маӀаси». Фасикъ хуьлучул а стаг, я Ӏеса хуьлучул а стаг, и бидӀат леладар дукха деза боху иблисан. Аьлча, масала, цхьаъ Ӏеса ву, зина лелош, къаьркъа муьйлуш, хӀумаш лечкъош, цхьаъ ву бидӀат лелош. Цара шиннах уггар а дукха иблисина бидӀат лелош верг веза боху. ХӀунда аьлча хӀара герга ву тоба дан, хӀара вац герга тоба дан. «Лианна», боху цо, гуттар а чӀогӀа доккха маьӀна хӀинца долуш дерг ду. «Лианна дарарахӀа фи нафсид-дин». ХӀунда аьлча хӀара къинош лелош верг вари, иза шен дегӀан бен зулам деш вац, зина дар цунна шена бен зен дац. И мегаш ду бохуш лелаш ма ваций, ци къайлаха дӀа а воьдий деш ду цо зина. Къаьркъа муьйлуш верг и шен дегӀан бен зен дац цо. Кара вахахь гӀаж цунна тухур ю, я эхарт дийнахь Ӏазаб цунна хир ду, вела иза. Эцу кепара хӀума лачкъош верг шена бен вац, кара вахахь, цуьнан куьг доккхур ду, ца вахахь эхарт дийнахь хьалоцур ву и, хьакъ дӀалур ду цо. Амма фи нафсид-дин, цо динехь хьан зен до дела. Дин дуй дин, цунна зен до цу бидӀат лелочо. Цундела ду и иблисан уггар дукха везаш. Цундела ву иза эцу боьха къинош лелочул а боьха. ХӀунда аьлча ислам динна тӀе а детташ, тӀера дӀа а дохуш Ӏамалш еш ву. «Ва хӀия бабул куфри ва ширки», боху. И бидӀат иза ю неӀ, керстаналлий, ширкий а. Цу кепара бидӀаташ лелош берш тӀаьхьара стенна тӀе боьлху? Дера боьлху керстаналлаш деш, ширкаш деш тӀе. Церан шадолу хӀума мегаш хуьлу. Цара цхьа бидӀат дой, цу бидӀатан тӀе кхиниг латтадой, цу тӀе кхиниг латтадой, я дӀадийна долу хӀума, дӀадийна долу диттан лагана тӀе генаш довлий, дана доккха дитт Ӏахтарг муха хуьлу? Эцу кепара доккха хуьлу иза. И муха хуьлу? Дуьххьара жима бидӀат хуьлу. Юха тӀаьхьара хӀун до? Зерадаш дуьйлу. Юханехь царна керташ етта. Юханехь тӀаккха цуьнан доьзалхо, хӀара эвлаяъ волу, юха цуьнан доьзалхо, юха цуьнниг, юха цуьнниг, юха цуьнан нана, цуьнан да, уьш базбеш, цхьаллиг цхьа бух боцуш, даздеш, юха царна зерадаш хӀиттош, юха цига деха оьхуш, цигахь тӀавафаш деш. И шадерриге ширкана тӀе доьду, и ду хӀокхо дуьйцург. ХӀара жайна маца яздина ду хьайна хиъча? ХӀокху жайна 1050 шо хан ю кхуьнан. ХӀара хӀинцца яздина дац. 1050 шо хан йолуш ду хӀара жайна. Таханлерчу дийнахь дуьйцуш долуш долу хӀума хӀинцца хьадуьйцуш ду кхо. Иблис оццул чӀогӀа болх беш хилар гойтуш ду иза, даиман ду и тӀаккха. Кхин ирчниг боху дӀа хӀокхо: «Фа иза нала минхул бидӀа ва жаӀалаху мин ахлиха, бакъия айдан наибаху ва даӀиян мин дуӀатихи». Цу кепара и бидӀат лелош верг тӀаккха мила хуьлу хаьий хьуна боху? Иблисан гӀонча хуьлу боху. Цигахь аьлла дацахь иблисо: «Хьо сан гӀонча ву хьуна», хӀокхо аьлла дацахь иблисо: «Со хьан гӀонча ву хьуна», аьлла. ХӀунда аьлча эцу иблисан лууш дерг лелош ду кхо. ХӀокхо лелош дерг иблисан дезаш ду. Кхунна ша ву вац а ца хууш, иблисан хӀара гуш ву: «Ва хӀува яракум мин хьайсу ла таравнахум». Цо иблисан ган ма го шуна уьш стагарх ма боху, хӀунда аьлча шайтӀаш гуш ма дайца вай, вайна уьш стагарх. И иблис хьийжа а хьоьжуш Ӏаш ду-кх хьайна ву вац а ца хууш, шен наиб ву-кх хьо бохуш. Хьайна ву вац а ца хууш, шен гӀонча ву-кх хьо бохуш. Шен аьтто куьг ду-кх хьо бохуш Ӏаш ду иблис цунна.